Səlamu əleykum, xosə duston, əzizə millət. Imşanqo idə şəve. 20 mart 2019-minə sore dı dınyo ğəbul kardə təqvimi. Əncəx ımşanqo şəvi nimədə, dı Tehrani vaxti saat 2-də, dı Moskva vaxti saat 1-də çəmə 1398-minə sorımon dəştə. Imşanqo idə şəve, azən nıştəm idə sufrə kəno, ıştə idə baxşə çəş kardəm, ıştə idə kulo çəş kardəm. Xıdavandi aləmi bə həmə jıqo idə sufrə ğısmət bıkə. Isə çərşənbə ruje. Yəni hələ ruj sə bıəni, təxminən 10 dəqiqə bəbe ıştə toki bəbe, idə şəv bino bəbe. Imsor çərşənbə, oxonə çərşənbə id dəçıke bə Nəvuzə idi. Nəvi vadə, çımi bənav bıə videodə bəşməm yəğın ki, rosniyem zıne ki, ruj çı şəviku bino bedə. Zinə çərşənbə şəvi kulə şəv əmə bəy votdəmon. Umruj çərşənbə hələ. Yəni çərşənbə sə bıəni, 10 dəqiqə, jıqo 5 dəqiqə bəbe ıştə çərşənbə sə bedə. Ovaştə bə idə ruji, bə maşkinə ruji. Maşkinə ruj 1398 fərvərdini 1 hisob bedə, fərvərdin manqi iminə ruj hisob bedə. Mı ıni bo şımə boçi votdəm? Bəşmə yod boçi vardəm? Ve xonəxon, ve kəson zındəni çı ide, əncəx həmə kəs id kardə, əvən id kardə. Əlbəttə, insoni xisləte, inson şo beş pidə. Əncəx əmə bəpe dərəsəmon ki, çəmə sədə ağıl heste, əmə dərk kardeynimon çı ide, çı səbəbe. Yəni cəndo nimon ki, id bıkəmon, cəmat id kardə, əmənən id bıkəmon. Yəğ bəvəcəvoni. Əmə bəpe ım id çəmə rəğ-rişəku xəbə doydə bıbu. Əmənən bəpe bı rujədə bəştə rəğ-rişə erəxəmon. Iştəni axtar bıkəmon, ıştəni pedo kəmon. In id əməni bəştə rəğ-rişə oqordənidə. Əmə ıştə valideyni bə yod vardəmon. Əğlon, ıştə bobə övladon bəştə sə qırdə kardəmon, çünki çəməkuyən qılə xatirə bımandi çı idi, idə rujədə. Bo cəndo har ruj ide, bo cəndo məna, idi mənaşən ni. Əncəx əmə Xıdavandi aləmi bəmə əğl doəşe, Xıdavandi aləmi bəmə royəş nışon doə və votdə ki, ıştə kardə hərəkəti, ıştə kardə idi məna dərk bıkənən. Çı ide ım? Im həşi bə moy burc dəşə ide. Həşi bo çəvə milləti, umumiyyətlə bo insoni çı curə şeye? Həşi nıbu, inson əbıni, həyat əbıni, jimon əbıni, har şey dı həşiye. Və umruj həşi bə moy burc dəşe, əmə qeyd kardəmon və çəmənən qılə sori, qılə növbəti sori qardış omeydə. Əmənən boçi əmə ın idi qeyd kardəmon, ım çı dı kaştımoni əloğəş heste. Bı barədə çımı navnə videondə heste. Və ın kaştımoni həm dı həşi əloğəş heste. Həşi nıbu, ın ruzi bərəkət çəmə sufrədə əbıni. Əve ki, əmə ən dınyo ən xosə idonədə qıləyni id kardəmon. Və əlbəttə, insoniyət ımi dərk nıkən, əmə bəpe ın id çəmə be qorə ımi dərk kardeynimon, ımi zıneynimon, bı çımi nığıli erəxeynimon. Nığılədə ıştə rəğ-rişə vindeynimon. Mubarək bıbu şımə id, xosə tolışon, əzizə millət. Həzo-həzo jıqo idon bıvindon. Sağ bıbən, xudahafiz, maç kardəm şıməni.